कुण बोली रियो दादा? जी, मैं डिश टीवी से बात कर रहा हूँ। ये कॉल आपका डिश टीवी कनेक्शन के बारे में जानकारी देने के लिए की गई है। हाँ बेन, कां जा को फोन है यो? सुन पा रहे हैं? हाँ भैया, सुनी री हूँ, बोलो नी। आपका डिश टीवी कनेक्शन रिचार्ज नहीं हुआ है। डिश टीवी से रिलेटेड कोई भी समस्या हो तो आप मुझे बताइए, मैं आपकी पूरी सहायता करूंगा। समस्या तो बहुत है भैया, तू कई कई करेगो हमारो? असो करजे। जी, क्या समस्या है आपकी, मुझे बताइए। समस्या तो या है बीरा, कि उनी बेन के लेने गयो थो राखी पे ऊ म्हारो छोरो, तो उनने नी पहुंचाई, मना कर दी उनने। माफी चाहेंगे, आप क्या बोल रही हैं, मुझे समझ नहीं आया। अरे, मैं बोली री हूँ कि या अपनी बड़ी छोरी है नी, उके राखी पे लेने गयो थो ऊ म्हारो छोरो, तो उनने उना जमाई ने नी पहुंचाई, मना करी दी। अब राखी कैसे मनाएंगे आप? सॉरी, मैं इससे रिलेटेड कोई आपकी हेल्प नहीं कर पाऊंगा, माफी चाहेंगे। अरे कर दो नी, तमारे कने नंबर नी है कई म्हारे जमाई का? उनके जमाई के की दो तो पहुंचाई देगा। माफी चाहेंगे, इससे रिलेटेड हम कॉल नहीं कर सकते मैडम। देखो तो सरी, तो 12 महीना को त्योहार है, फिर भी नी पहुंचायो उनने। मैम, आप जो बोल रही हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा है। तम एक काम करो, म्हारा जमाई का नंबर है कई तमारे कने? जी। तो म्हारा जमाई के फोन लगाई दीजो कि म्हारी छोरी के पहुंचाई दे नी। अरे राखी पे तो पहुंचाई दे, ऐसे भले ही नी पहुंचाए तो नी पहुंचाए। मैम, मैं इससे रिलेटेड समस्या, माफी चाहेंगे, इससे रिलेटेड मैं समस्या सॉल्व नहीं कर सकता। तो तमने ही तो की थी कि कोई सी भी समस्या सुलझाई दोगा। जी, ये डिश टीवी से रिलेटेड समस्या पूछ रहा हूँ। डिश टीवी से रिलेटेड आपको कोई पैक है घर में, कोई डिश टीवी? हाँ दीदी है नी, अरे छोटी दीदी तो आएगी, वो बड़ी दीदी नी आई अभी, उके जमाई से कह दो नी तम। दीदी नहीं मैडम, टीवी, टीवी बोल रहा हूँ। अरे म्हारे पति से बात कर लीजो, उनके बुलाऊं अभी। मैडम, पति नहीं, हम बात नहीं कर सकते आपके पति से। माफी चाहेंगे मैम, इससे रिलेटेड कोई समस्या सॉल्व नहीं कर सकता। ओ भाई, तमारो नाम कई है? जी, मेरा नाम? हाँ। मेरा नाम चंपक है। तमारो ब्याव हो कि नी? जी नहीं। म्हारी एक छोटी छोरी है, उससे कराई दूंगा तमारो ब्याव। कौन सा गांव का हो तम? ने पगार कितनी तमारी? मैम, इससे रिलेटेड समस्या सॉल्व नहीं कर सकता। आप कॉल डिस्कनेक्ट कर दीजिए। कई कर दूं? जी, कॉल काट दीजिए आप। कई करी दूं? कई काटी दूं? मैडम, आपके फोन में लाल बटन दिख रहा है? हाँ, हाँ, है, लाल बटन है। हाँ जी, उसको दबा दीजिए। हाँ, म्हारा जमाई के फोन करी दीजो, म्हारी छोरी के पहुंचाई देगा। अच्छा, अच्छा, काटी दूं मैं। राम राम। सर, कहाँ का फोन लगवाते हो? पूरी राखी का न्योते खत्म नहीं हो रहे। मेरे को नहीं करनी जॉब सर।